Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. God, Papa blong mifala long heven, mi ken tenkyu long yu from we yu stat dei ya, mi stap, we tabu dei blong yu from ol famili long Nasaret, long nara saed we mifala i wan tok long, we mifala i save joen long fes ya long taon hol ya. Long olgeta i save givim wanem we i stap, o long singsing, long lanwis, o long wisdom, o long presem yu, we yu God Papa we i stap long heven. Mifala i askem long yu we i stap long medel blong mifala, wetem lida blong band, wetem ol jif blong mifala, folowa jif, mo mifala evriwan long Sevias Anteres. Blong mifala i save harem ol melodi blong olgeta ol gudfala singsing we oli save givimaot long mifala long aftanun ya. God Papa long heven, harem prea blong mifala, mo yu ansarem long nem blong Pikinini blong yu, Jisas Kraes, Sevia mo Masta blong mifala. Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Namba 1. Yu no hapi o no hapi? No, yu no hapi. Jif, long Tama ko komuniti, ol church leaders, ol papa, ol mama, ol pikinini. Mi stap tok ya long taem we mi stap long taem, tenkyu tumas long wan ol jif wetem ol pipol long ples ya, wetem church leaders, we yufala i stap welkamem ol band members long disa program. Mifala i laik givim wan draev blong finis benediction. Mifala i jes givim big song, mifala putum wan respek we, awe, God i gud tumas, blong yu si, yumi mas entetenem komuniti long komuniti. Yumi mas stap long wan isi ting, awe, blong yu si yumi no dringim wan wota. Yumi mas stap long wota, isi wota. Tenkyu tumas long yu, jif, long wanem, tenkyu long stap long yu, yu blong save hangap long taem long pas. Yufala i gat sot laef so blong hem blong Krismas tebol. Mi olsem fes konset blong band. Band hemi naforo, naforo, hemi wanem, mananta, hemi wanem, hemi naforo, hemi pijin blong fes. Si stap naforo. Tenkyu tumas long atensen blong evriwan.